Iganra nan tingi di kali. Tin ni nyong jang pret, kaman jangara. Ngin ngar na ka mor ŋuɽiñ di kali oru. Na ngin ngi الحصص ngin ngar al mar ŋuɽiñ, ŋuɽilu awang majan. Na taman ka mar lo ngirchin, عشان ngin anta. Alama da ternyar nyinrinyi, alwa da tinyi gria ango pe يعني. Fa i ka talaba إنه برضو itani ki banyar ngi tamara. Ina ara ter كراسة ne ter ngalme. يعني أنا داير مني، لكن كل ما ki warda. وكل ما يعني ki warda talangel كراس lullo. يعني gidna rawat شنو. يعني na lo le dang anda. لكن ata awa gire diri mini tan na warda, ani tala برضو. Fika tala mata tar nyer nyer ni كمان عشان tala giri, tala wardi, na lagi tole kendri ki ndure re يعني. Igal nyawati ŋuɽiñ nano, anna no bata de gare almarle ŋuɽilu. Alwana. Ni dan muata ni wati le في الخاص. Tiga. Comments. Gari giri di. ممكن na tingin yung سمعني بس شيل الكاميرا. طيب. Jadi, زي ما igal nye, rajin ŋuɽiñ, ingili kalga mor lawri kala mele ngannan, ar law tarna ningi ŋuɽilu. Se engu tamal ka mor ŋuɽiñ ngetni, igal nye kwa tarna ne wuru, زي ما nye ke wanda talo, alga mor agolra, a, ba, go, digda. Na tigda. طبعا حروف دي ater to mantra. حروف دي ater to sabta. Ti. لكن ada sabta تحت. Ater, ater. Ni, yo, di. لكن wani عشان da wara ni, yo jinte شنو. حروف دي yo jinte شنو. Ti golra. Ti gata. Ti golra. Ti gata. Da golra. Da gata. E golra. E gata. E golra. E gata. Durufi sal markul marrafat. Na isi ya rabisi yo jinta ah golra. Ah gata. بعدين af golra. Af gata. Ak golra. Ak gata. I golra. I gata. Miru vinsan marlo. Di kale odo. Igal nyo watal nan ba desi al marlingi nengi. Fa al nte biro ba ngi toro. Isna al marlingi nengi. Usa al marlingi nengi. Ngisi. Ibi da wal. Ja golra, ja gata. Atatala giri atake, ngoni ala tate da ngoni, wadan شنو, uji. Uji. Ala tate da ngoni. Ya wanda da ngoni. Karjacha. Karjacha. Sama nyinga wanda da ngoni, wadan شنو. Karjacha. Nyawanda jina wani, wada jina karjacha. Ala wada nante. Muli ngo jinta. Ja golra, ja gata. Uji. Gete gerte man det زي ما قالوا. ممكن na warda في التعليق. Ater ta id man det يعني. Kabar jumene iden ni ati gerte man زي ما قالوا. Na warda ta في التعليق in gerte man det. Fa ngin ngapi ege taro padri kalito. Termana tam teni. Fa adang